Cum aveam noi tãmbarã? Cãnutã. Albã, cãnutã. Maliota. Maliota eara albã. Maliota albã. Di tsi eara maliota faptã? Di cãprinã? Cãprinã albã. Avea, eara cu menits. E, cu menits. Cu menits, bãga dapoaia tãmbara, cu tutã, cãnutã, cu... Pisti maliota u bãga? Pisti, e, pisti. A, pisti. Avea menits, ma avea... Menits avea, shcurti. Tãmbara nu avea menits. Ne, tãmbara avea ashi. Noi armãnjlji aveam tãmbarã cu, nu laia. Nu laia, nu, cãnutã. Laia iu u-aflãm noi aestã? Aestã, din aoa tsi fetserã ahtari. Aoa fetserã ahtari. Aoa fetserã. A, cã tãmbarili tsi eara atselj, di aclo di pisupra, armãnjlji, tsi dzãc. Nu, e. Afa, atselj, ne? Easti, suntu menits, nu li bãgam ashi. Easti, tsi... Atsea sta pi numir, mã, la Cio? E, sta pi numir, easti, shi... Easti. Sta bunã, easti. Shi gepili tsi ari di nuntru, sta s-u prãvuseascã ghini. Gepli, menli, cãndu da neauã, e? A, ma s-u tsãnea tãmbara, cã eara grau. Eara grau. Atsea easti, da-li pi atsea. A, ashi noi armãnjlji, eu, ma s-aveam tãmbarã di albã. A, maliota. Ma, tãmbarã cum aveam? Cãnutã. Cãnutã. E, cãnutã. Di caprã florã. E, nu, caprã cãnutã. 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 E, more, florã, cãnutã, tora e. Ashi, nu, ashi eara. Aestã, dapoaia cã vãdzu, ashi cã, chiprinã. E. Cari eara ma buni, la Cio? Aesti, laili, e, aesti. Ma atseali tsi aveam noi, albili? Aesti eara ma buni, cã atseali, cã tsi du ahãtsea. A, aesti di cãprinã, aestã di lenã. Di lenã. Di lenã, si. Di tsi lenã, la Cio, di bãrbetsi? Di lenã, di... Di oaia, ma di bãrbetsi? Di tsi du. Di tsi du, si, bã? Ma sueiu, ma ghini. Cã easti bunã, bunã, tu sueiu, cã aestu. Chip. E, chip, tu e. Chip. Tsi sueiu, dzã, nu atsea dinãpoi? Nu, dinãpoi, lunga. Nu lunga. E, cã nu s-fãtsea. A, nu s-fãtsea. E, di ciordzã atsea. Foc di ciordzã. Atsea lunga, bãrbetsul. Bãrbetsul. Di lenã di bãrbetsi tsi fãtseam, la Cio? Ciordzã. Ciordzã. Ciordzã shi u ascundeam di chifta di patru. A, cãni alatrã. Ca easti, va yini baba. E, u ascundeam, cã dzãtsea, s-u vindim, cã s-u vãcã di cari. S-u vindim? Shi, ne, tuti, tuta. Tut plinã di... E, o, la Cio, ashi s-fatsi tora, tsi s-fãtsem? Ashi. Tsi alti stranji aveam noi, la Cio? Shigunea atsea tsi avea muljerli. Nu, dada mea avea shigunea. Shiguni, ma malinã? Malinã nu avea, hãrghea malini. A. Dada mea cu ata mea avea shigunj. Shigunj, e? E, muma nu avea, nu avea. Tsi buiauã, la Cio? Lai. Lai, e? Lai, di vinitã. Di vinitã. Di shiac. Di shiac. Buiauã, cum u fãtseat, la Cio, atsel chiro? Atsel u fãtseam, u... Cu tsi? Cum li dideat? Chininã, scuteam di atsea, ai vãdzutã atsea iarbã tsi-i largã ca veardzã. E, am vãdzutã. Scuteam rãdzãtinã. Chininã? E, scuteam chininã. Scuteam rãdzãtinã shi fãtseam cu ulachiu. A, shi cum u hirbeat rãdzãtina? U hirbea shi u stucura shi bãga coshtili nuntru, dupã atsea u fãtsea s-mãna ulachiu. Atsel ulachiu tsi easti? Ulachiu e laiu. Ulachiu di pãzari. Di pãzari u cumpãrat? Di pãzari. Dapoaia u hirbeat nuntru cãzani? U hirbea, nu shi multu, ashi, mãnucal, dzeli, di sfintã. A, u tsãnea dzeli nuntru. S-eara caldã apa aclo. Nu tsãn minti, ma fãtsea dada. Fãtsea dada, tsãn minti tsi fãtsea tu cãzani. Ma nu shtim cu atsea, nuca cum u fãtseat? Di nuts. Di nuts, atsea s-fatsi di nuts. Di coajã di nucã. Di coajã. Di coajã di nucã. U herghi? U, vedz, u herghi shi moalji, nu, s-fatsi roshã. S-fatsi roshã. E, roshã. Nu-nj dzãts, la Cio? Mutra, u herghi nuntru cãzani. Badz deadun cu coajili nuntru cãzani. E, las coajili, ma voi, las ti cheamã dighios coaji, badz lena anamisa, arucã shi coaji nãpoi di supra. Shi si fatsi, nu esi pute cu lara? Nu esi, tsi dzãts. Atsea e ma bunã. Nu esi pute? Nu esi. Archi s-hibã heartã. Heartã. Shi coaja s-nu s-hibã verdi, s-hibã betehã, cum s-dzãc. E, cãndu esi di pi coaji. Cãndu esi, nu, cãndu cadi di mpadi. E, cãndu cadi. Tsi e nucã. E. Atumtsea, nai. Altã vãrã buiauã cum u fãtseat, la Cio? Ashi li fãtsea tuti, cum s-fatsi ulachiu, ma nu atsea buiauã, aestã roshã, atsea galbinã. Ne. Atsea li muia, ca buiauã shi li muia, nu. Buia di pãzari. E, di pãzari suntu tuti. Easti. Nu aveam, unã nucã eara goalã, tsi. Tsi fãtseat voi? Fãtseam noi. Di cufulica di ghindã, la Cio? S-fãtsea vãrã hromã, nji s-pari. Tsi s-fãtsea? Nu, cã s-fatsi shi atsea. Nu, cã s-fatsi shi atsea. Atsea vinidu. E. Atsea vinidu easti bun, di, di aestã, tsi rocu, tsi easti sum ashi, ro. Ari aclo ma mari. Ari ma mari? E, aclo. Aclo, la Ayiu Nicola. Tsi ari unã cufulicã ca tendã, cu unã, isã cãt unã palmã. A, ma multã. Shi atsea s-fatsi nucã shi atsea? Shi atsea, nu. Li adunat, li bãgat tu cãzani, li hirbeat? E. Shi dapoaia? Dapoaia li fãtseam, ia. Ti nucã suntu atseli. Li hirbeat deadun ti atsea, cu atsea, di atsea di vilniri, atsea. Atsea galbenã cu, shtii tsi, mã, ne, atsea di aclo. Di atsea easti, e? Tsi s-dzãc, la Cio, nu shtiu, mare, nu li tsãnut atseli, nu li nvitsãm shi noi. Di feci ciogã, li ndini, li arucã. Cãtse li arucã? Cã ashi cu pui, cã ascultã, ma ascultã un shi alantu, cã atsea featsi ashi, atsea featsi ashi, dusi acasã.